Туж шумпотымон, 27-тӥ шуркынмонэ асьмеос пусйиськом удмурт кыллэсь нуналзэ. Ас вакытаз Кузебай Герд удмурт кыллы сӥзьыса гожтӥз вал туж чебересь но визьнодась кылъёс. Малы дуно та удмурт кыл, малы, малы кулэ сокем удмурт кылэз юн ӟеч тодэм? Оло, мукет уно кыллэсь жингрес солэн жингреслыкез, оло, мусо чеберлыкез, оло, чебер куаралыкез? Ӧвӧл, ӧвӧл! Котькыӵе кыл ас интыяз чебер, жингрес. Дырыз дыръя котькыӵе кыл луэ узыр но сэзь, чигрес. Нош туннэзэ зэмзэ ик зэм, удмурт кылэз туж ӟеч тодэм тужгес дуно, тужгес кулэ та улонэз ӝутны вылэ. История, кылъя но литературая удмурт институт котьку бадӟым саклык висъяз удмурт кылэз эскеронлы но азинтонлы. Тани берло вить ар ӵоже но кылчиос удмурт-ӟуч кыллюкам дасян бордын тыршизы. Сое выльдыны дыр кемалась вуэмын вал ни. Уго берпуметӥез ӟуч-удмурт кыллюкам 62 ар талэсь азьло дуннеез адӟиз. Со вакыт куспын удмурт но ӟуч кылолыкын трос воштӥськонъёс ортчизы. Кыкез ик кыл данак гинэ выль валатонъёсты возьматӥсь кылъёсын узырмиз, тросэз кылъёс пуштросъёссэс паськытомытӥзы. Мукет ласянь учкыса, вужаз кылбугорын уно тырмымтэосыз пумисько. Кылсярысь, туж трос чылкак ӟуч-ӟуч берыктэмъёс, кылъёслэсь кутӥськемъёссэс возьматӥсь примеръёсыз ӧжыт. Выльзэ кыллюкамез дасяку, та тырмымтэос палэнтэмын вал. Тани, кылсярысь, алфавит кыл вужаз берыктэмын алфавит шуыса. Выльаз гожпуслык, гожпусрад. Пролив кыл вужаз берыктэмын пролив кылын. Нош выльаз мувыр виз. Кылбугорлэсь словниксэ дасяку, лыдэ басьтэмын вал азьло поттэм кыллюкамъёс, печатлам но кигожтэм синпельметъёс, чеберлыко удмурт литература, дышетскон книгаос, вераськетъёсын кутӥськись кылъёс. Выльаз ӟуч-удмурт кыллюкамын 55 сюрслэсь трос кыл лыдъяське. Вужаз 40 сюрс вал. Соос пӧлын туала улонын кутӥськись кылолык, берло дыре кылдытэм пӧртэм удысъёсын герӟаськем нимкылъёс но трос мукет. 2008-тӥ арын институтысь кылчиос 925 бамъем таӵе бадӟым удмурт кыллюкам дасязы но поттӥзы. Нырысь ик, со туала удмурт кыллэн лексикаез, трос гинэ отчы пыртэмын выль кылъёс, озьы ик вань бадӟым саклык висъямын общественно-политической, научно-технической нимкылъёслы. Кыллюкамын бадӟым инты шедьтӥзы пӧртэм вераськетъёсысь пусъем кылъёс. Тросэз кылъёсмы асьмелэн вунэмын ни, та кыллюкамын соос выльысь улон басьто, выльысь асьме кылэмы берытско шуыны луоз. Иллюстративной материал карыса, трос гинэ кутэмын кылтэчетъёс, словосочетаниос, висъянтэм кылтэчетъёс, пословицаос, поговоркаос, лэчыт веранъёс, мадиськонъёс. Та ваньмыз туж умой возьматэ, макем узыр асьмелэн удмурт кылмы. Вань вылӥ верам кылъёсме валэктон понна верало кӧня ке примеръёс. Вань сыӵе турын ним, свербига восточная шуо. Удмурт кылын но солэн диалектъёсаз тае ниман понна трос гинэ кылъёс кутӥсько. Тани шуом: курыт гумы, ӟуч гумы, игоня, кыр кушман, луд кушман, Дарья гумы но мукет, ваньмыз 11 ним. Яке басьтом ӟоз вунэм кылэз. Кыӵе солэн пуштросэз? Со яр, ярдур шуэмез возьматэ. Михаил Могилинлэн, Мышкинлэн грамматикаез со озьы ик гожтэмын вылэм: ӟоз, ярдур. Эшшо куинетӥез пример верало на: ибырвесь. Туж чебер удмурт кыл, кыллюкамын со талисман, оберег шуыса возьматэмын. Нош иллюстративной материал карыса кутэмын таӵе тунсыко мадиськон: сандык пушкын ибырвесь. Мар меда со сыӵе? Со сюлэм. Ваньзэ та верам кылъёсты шедьтыны быгатӥськомы бадӟым удмурт-ӟуч кыллюкамысь. Со сяна, та бадӟым удмурт-ӟуч кыллюкаме пыртэмын на туала удмурт кыл грамматикалэн очеркез, удмурт кыллэн диалектъёслы ёзнаськемез сярысь люкет, пумаз пыртэмын удмуртъёслэн воршуд нимъёсынызы но интынимъёсынызы лыдметъёс. Котькудӥз бадӟым уж лэсьтӥське азьло лэсьтэм ужъёс вылэ пыкъяськыса. Ойдолэ вакчияк тодматском удмурт кыллюкамъёсты кылдытон историен. Удмурт кылъя кыллюкамъёс тодмоесь луо ини 18-тӥ даурысен кутскыса. Одӥгез соос пӧлысь луэ Захарий Кротовлэн дасям удмурт-ӟуч кыллюкам, кудӥз гожтэмын вал 1785-тӥ арын. Та кыллюкам луэ кигожтос, со печатласа поттэмын вал 1995-тӥ арын гинэ. Поттӥз сое историяя, кылъя но литературая удмурт институт. 19-тӥ дауре удмурт кылэз эскеронэ пырисько кунгож сьӧрысь финн-угор тодосчиос но. Татын одно ик вераны кулэ финн но венгер тодосчиосты, Юрио Вихманэз но Бернат Мункачиез. Соос асьсэос вуылӥзы удмуртъёс доры экспедицие но люказы туж тунсыко тодэтъёс соослэн улонзы-вылонзы, сям-йылолъёссы, осконзы но кылзы сярысь. Бернат Мункачилэн тужгес но тодмо луэ удмурт кыллюкамез, кудӥз потӥз 1896-тӥ арын. Та кыллюкам куинь кылъем шуыны луоз. Удмурт кылъёслы берыктон сётэмын венгер но немец кылъёсын, куддыръя ӟуч кылын но. Мункачилэн кыллюкамез та дырозь удмурт кылъя одӥгез бадӟымез кыллюкамен лыдъяське. Жаляса верано, ачиз Юрио Вихман удмурт кыллюкамзэ поттыны ӧз вутты ни. Солэсь со ужзэ бӧрысь дасяз но 1987-тӥ арын поттӥз финн тодосчи Микко Корхонен. Григорий Егорович Верещагин 19-тӥ даурлэн пумаз удмурт-ӟуч но ӟуч-удмурт кыллюкамъёс дасяз вал. Та ужъёсыз солэн озьы ик кигожтосэн кылизы. Туж шумпотымон, али дыре милям институтмы удмурт-ӟуч кыллюкамзэ поттӥз ини. Оскиськом, азьланяз ӟуч-удмурт кылбугорзэ но адӟом шуыса. Октябрь революция бере удмурт кылэз эскерон одӥгез тужгес но азинтоно ужпум луиз. Со вакытэ пӧртэм тодосчиос поттылӥзы быдӟалазыя пӧртэмесь луись удмурт-ӟуч но ӟуч-удмурт кыллюкамъёсты. Та радын пуштросызъя висъяське Трофим Борисовлэн удмурт кыллюкамез, кудзэ со поттӥз 1932-тӥ арын. Кыллюкаме пыртэмын ог 15000 удмурт кылъёс. Пуштросызъя та кыллюкам валэктӥсь луэ. Бӧрысь удмурт кыллюкамъёсты дасянэ пырисько быдэс коллективъёс. Кылсярысь, 1948-тӥ арын поттэмын вал удмурт-ӟуч кыллюкам, кудзэ дасязы Удмурт научно-исследовательской институтысь кылчиос. Талэсь азьлогес, 1942-тӥ арын, кылчиос но гожъяськисьёс, огинэ кариськыса, дасязы но поттӥзы ӟуч-удмурт словарь, кудаз пыртэмын вал ог 20000 удмурт кыл. Бӧрысь таӵе кыллюкам, быдӟалазыя кык полы бадӟымгес, потӥз 1956-тӥ арын. Та нуналлы со кыллюкам луэ берпуметӥез печатлам ӟуч-удмурт кыллюкам. 1983-тӥ арын УдНИИысь кылчиос поттӥзы удмурт-ӟуч кыллюкам. Азьлоеныз ӵошатыса, со трослы бадӟымгес луэ. Берло аръёсы бадӟым уж нуиськиз удмурт нимкылъёсты берыктон бордын, но дасямын вал нимысьтыз удысъёсъя пӧртэм кыллюкамъёс. Тани кылсярысь, 2002-тӥ арын Конюхов поттӥз хими нимкылъёсын ӟуч-удмурт но удмурт-ӟуч кыллюкам, кудаз 1800 пала нимкылъёс валэктонъёсын пыртэмын. Нош 2003-тӥ арын Туганаев, Воронцов, Перевозчиков поттӥзы географи нимкылъёсын ӟуч-удмурт кыллюкам, кудаз узыр материал сётэмын. Собере кык ар ортчыса потӥз кыл тодон удысысь нимкылъёсын кыллюкам, кудзэ дасязы Звереваен Шибанов. Соос материал люказы пӧртэм источникъёсысь, ошмессинъёсысь, соин ик одӥг валатонэз возьматон понна кӧня ке пӧртэм удмурт нимкылъёс ӵектэмын. Берлогес та ужез азинтӥз Сергеева, 2012-тӥ арын со поттӥз «Удмурт кыл тодон нимкыллык» нимо дышетскон-амал тодослыко юрттос. Та ужын удмурт нимкылъёс ӟуч кылэ берыктыса сётэмын, но пусъемын, кытысь, кыӵе ужысь та нимкылъёс пыртэмын. Эм тодос нимкылъёсын кыллюкам дасян бордын ужазы Осотова но Кириллова. 2012-тӥ арын та пичи кыллюкам улонэз адӟиз. Россиын улӥсь финн-угор калыкъёслэсь кылзэс но лулчеберетсэс азинтон понна чаклам ӵектосэз быдэстыса, 2011-тӥ арын поттэмын вал школаослы чаклам пичи кыллюкамъёс: кыл, биология, история, география, математика, обществознание, химия, литература, физика, информатика удысъёсъя. Тросэз вылӥ верам удысъёсъя нимкылъёс та дырозь радъямын ӧй вал на. Кыллюкамез дасясьёс кылъёсты мукет кыллюкамъёсысь утчаса пыртылӥзы, со сяна троссэ нимкылъёсты асьсэос авторъёс кылдытӥзы, удмурт кыллэсь кыл пӧрмытон амалъёссэ уже кутыса, ӟуч асэстэм кылъёс интые. Нимкылъёс кылдытон но соосты радъян уж нуэ удмурт кылын нимкылъёсъя но шонер гожъяськонъя элькун ӧри. Выль кылъёс, кудъёсыз та ӧриен ӵектэмын но юнматэмын вал, поттэмын кык бюллетеньёсын. Нырысетӥез 1998-тӥ арын, нош кыкетӥез 2008-тӥ арын. Али вакытэ удмуртъёс зол тунсыкъясько удмурт кыллы чыжы-выжы луись кылъёсын. 2002-тӥ арын венгер тодосчи Иштван Козмач дасяз удмурт-венгер кыллюкам, кудаз 12000 пала кылъёс пыртэмын. 2008-тӥ арын поттэмын вал удмурт-финн, нош 2013-тӥ арын финн-удмурт кыллюкамъёс. Та ужез быдэстонэ пыриськизы Максимов, Данилов, Селивёрстова но финн тодосчи Сиркка Сааринен. Та дырозь удмуртъёс чыжы-выжы луись кылъёсты ӟуч, англи но немец кылъёс пыр дышетылӥзы, нош та кыллюкамъёс потэм бере ӟеч луонлык кылдӥз чыжы-выжы кылъёсты анай кыл пыр дышетыны. Со сяна, пото мукет кыллюкамъёс но. 1990-тӥ арын потӥз Атамановлэн «Удмурт нимбугор» нимо кыллюкамез, кудаз пыремын 6800 пала адями нимъёс. Данакез со нимъёс али вунэмын ини. Тросэз соос пӧлысь шедьтыны быгатӥськом инты нимъёсысь. Куд-огез соос кутӥсько патроним луыса. 2013-тӥ арын потӥз Карповалэн ужез. Со сӥземын диалектология удыслы. Кыллюкаме пыремын 7000 пала кыл, кудӥз кутӥське уйпал удмуртъёслэн вераськоназы. Та аре ик Насибуллин но Семёнов поттӥзы ӟуч-удмурт системно-тематической кыллюкам. Та уж тунсыко луэ соин, кылъёс интыямын тематической куретъёсъя. Котькудӥз кыллюкам, пичи-а со, бадӟым-а, туж кулэ но дуно луэ. Таин валче тодэ лыкто финн тодосчилэн Юрьё Вихманлэн верам кылъёсыз. Дыр ортчыса, ваньмыз, мае асьмеос кылчиос поттӥськом, вужме. Уг вужмо кыллюкамъёс но гожтэм куэтъёс. Гажано удмурт калыкмы! Ойдолэ яратом, дышетом, гажалом анай кылмес. Соку со котьку улоз, сяськаялоз но азинскоз.